तिवारी जी। हाँ? अबकी होली पे लफड़ा बिल्कुल नहीं। बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। और अगर कहूँ लफड़ा करे, डंडा है। तिले ओ मोर राजा, तिले तिले ओ मोर जानी, तिले तिले ओ मोर राजा, तिले तिले ओ मोर जानी। पानी में मिले तो लगे पानी जैसे, जिस्म में मिले तो लगे जवानी जैसे। तिले तिले ओ मोर राजा, तिले तिले ओ मोर राजा। साहब नमस्ते, टाइम कितना होत है साहब? टाइम खराब चल रहा है, घर जा अपने। अरे साहब, टाइमै तो पूछत है साहब, काहे इतना काटत आप? टाइम खराब चल रहा है, घर जा, घर पहुंच। हैप्पी होली साहब। हैप्पी होली, ठीक है, ठीक है, लेकिन घर जा अपने, घर पहुंच। साहब, चला तो जाबे, लेकिन हमरे सवाल के जवाब दे दिया तो हम चला जाब साहब। कोई सवाल का जवाब नहीं मिलेगा, चल भाग, घर जा अपने। तिवारी जी, एक ही सवाले तो पूछत है, एक सवाल के जवाब दे दिया, जाए अपने घरे। ठीक है, बता बता, सवाल क्या है, बता। साहब, ई बताओ, धरती पे सबसे बड़ा की? सबसे बड़ा मंदिर होत है और का होत भाई? सबसे बड़ा मंदिर होता है। अब तुम प्यार से घर जाओ, ठीक है? तुम्हारे सवाल का जवाब दे दिया हमने, ठीक है? अच्छा, मंदिर बड़ी तो धरती पे काहे खड़ी? तो फिर धरती बड़ी है और का? अच्छा, धरती बड़ी तो शेषनाग पे क्यों खड़ी? शेषनाग बड़ा। शेषनाग बड़ा तो शंकर जी के गले में कैसे पड़ा? तो शंकर जी बड़े। शंकर जी बड़े तो कैलाश पर्वत पे कैसे खड़े? तो भाई, पर्वत बड़ा। पर्वत बड़ा तो हनुमान जी की उंगली पे कैसे पड़ा? तो हनुमान। साहब रुकिए, दो सोटा मारता हूँ इसको भी, सब सही हो जाएगा। थोड़ा दारू सारू पिए है तिवारी जी, एक सवाल के जवाब दे दीन जाए, जाए अपने घरे। हनुमान जी बड़ा तो श्री राम जी के चरणों पे कैसे पड़ा? तो फिर राम जी बड़े। तिवारी जी, तनी उतरा तो एके सही सवाल के जवाब दे दिया, चला जाए। बताओ। साहब, अच्छा, राम बड़ा तो रावण के पीछे क्यों पड़ा? सवाल का जवाब तू ही दे दिया, हम तो तंग होइ लीन 10 मिनट से दुइ जने खड़े खड़े। हम बताई साहब? हाँ, बताओ। सबसे बड़ा वो जो ठेके में पूरी बोतल पी के अपने दोनों टांगों पे खड़ा। जब तुम्हें सवाल का जवाब पता है तो काहे हमारा टाइम खराब किया, खोटी किया फर्जी में? जा घरे। घर जाओ। तो सवाल के जवाब हो गया ना? ठीक है साहब। जाओ। तिवारी जी। चलो। हे हमके रहिया बताई दा, हे काका, हमके रहिया घरा के बताई दा, हम घरवा जाबे। घरवा के रास्ता तोरे बड़ी नीक बाटे। अच्छा। घर के रास्ता तोरे बड़ी नीक बाटे, ऐसे जाया सीधे, फिर बाएं मुड़े जाया भैया। मड़हा दिखाए ठीक सामने, वही मा लेट जाया भैया। काका, हमका रहिया बताई दा, कुछ सुझातै नाही। ऐसे चला सीधे सीधे भैया, ऐसे चला सीधे सीधे भैया, पक्का रोड मिल जाई, फिर बाएं मुड़े जाया भैया। ऐसी सराय खेमा जैसे होली कतहू ना होई। हे कतहू न है, कतहू ना होई। जगिया। जगिया। होली के दिन दिल खिल जाते हैं, रंगों में रंग मिल जाते हैं। होली के दिन दिल खिल जाते हैं, रंगों में रंग मिल जाते हैं।